Prezidente Repúblika konsidera desizaun juís Tribunál Primeira Instánsia Dili ba kazu asidente tráfegu hodi halakon Zizelma nia vida hamihis kredibilidade justisa iha Timor-Leste. Iha semana ne'e nia laran, mosu polémika iha públiku ligadu ho desizaun Tribunál Primeira Instánsia Dili nian, ne'ebé fó pena prizaun tinan tolu, suspende ba tinan haat, no multa osan dolar 5.000, ba arguidu kazu asidente tráfegu ne'ebé halakon Zizelma Maria de Fátima Verdial Gonçalves nia vida. Tuir Prezidente Repúblika, desizaun ne'e hanesan erru boot ida ne'ebé juís sira komete, no asaun ne'e hamihis kredibilidade justisa iha Timor-Leste. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e hafoin serimónia asinatura Memorandu Entendimentu entre Camões Instituto da Cooperação e da Língua Portuguesa, IP, husi Repúblika Portugeza, iha Ensinu Báziku Farol. Ne'e ha'u konkorda ho família nia sentimentus, públiku nia sentimentus, juís ne'ebé halo desizaun ida-ne'e, halo sala boot. Loloos devia iha prosesu disiplinár ida kontra juís ne'e. I ne'e la signifika interferénsia iha problema, maka ita-nia Konsellu Superiór Majistratura ne'ebé atu halo monitoramentu, supervizaun ba servisu setór justisa sei la halo. Tanba Konsellu Superiór Majistratura mós partidarizasaun fali. Ita-nia sistema mak permite ida-ne'e. Eleitu hosi parlamentu, partidu ida nia, tanba iha rai seluk, ha'u akompaña. Mezmu Amérika, ke demokrasia maka'as, juís uluk iha ne'ebá hetan punisaun. Uluk kuandu hela ne'ebá, juís hetan punisaun. Juís ba kadeia. Tanba sistema la halimar. Ou juís, ou loloos acima da lei. I entaun halo be kazu ida-ne'e, ne'e sala boot. Ha'u espera ke juís sénior sira iha Tribunál de Rekursu haree buat ida-ne'e, Prokuradór Jerál Repúblika haree buat ida-ne'e. Tanba se lae, ita-nia justisa kada vez kredibilidade menus liu. Maski desizaun sumáriu pena ba arguidu tinan tolu no suspende ba tinan haat, maibé asisténsia legál husi matebian la konkorda no sei halo rekursu ba tribunál kontra desizaun ne'e. Ekipa kobertura, GMN.